Salam bapa mama basudara dong samua, senang kotong masih bisa katumu kembali lai dalam acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong baca dan renungkan Tuhan pung firman, mari kotong sama-sama berdoa dan minta pimpinan Roh Kudus. Kotong berdoa. Tuhan Allah Bapa kami dalam kerajaan surga, puji dan syukur kotong panjatkan ke hadapan hadirat-Mu karena kotong percaya kotong masih ada sampai sekarang karena perkenanan-Mu. Sekarang kotong mau baca dan renungkan Tuhan pung firman, kotong sadar bahwa kotong sonde mampu untuk mengerti dan paham sepenuhnya Tuhan punya maksud. Karena itu kotong mohon Roh Kudus menolong kotong dengan pengertian yang sempurna, supaya kotong bisa mengerti dan beroleh kemampuan untuk bikin dalam kotong pung hidup setiap hari. Di dalam nama Yesus firman yang hidup, kotong berdoa. Amin. Baik bapa mama basudara dong samua, kotong pung judul renungan ini hari yang beta ambil dari buku renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Bikin Wangi. Ini didasarkan pada bacaan kitab Injil Yohanes pasal 12 ayat 1 sampai 11. Dan ayat yang akan jadi kotong pung inti dari ini renungan adalah ayat yang ke-3, yang dia pung bunyi begini. Maria ambil setengah liter minyak narwastu asli yang dia pung harga mahal sekali. Terus dia gosok itu minyak di Yesus pung kaki dan dia lap deng dia pung rambut. Itu minyak pung bau menyebar kas wangi itu rumah samua. Demikian Tuhan pung firman. Bapa mama basudara dong samua, banyak orang sangat suka deng minyak wangi. Bahkan supaya bisa dapat itu minyak wangi yang paling bae, orang dong sampe rela bayar mahal-mahal. Minyak wangi dalam kehidupan setiap hari ini su bukan hanya kebutuhan sa, tapi su jadi simbol dari gaya hidup modern. Tapi di masa sekarang ini, lebih indah lai kalo kotong pung sikap hidup dan perbuatan hidup ju wangi. Betul ko sonde? Sama ke Maria su jadi contoh yang baik tentang bagaimana bikin hidup jadi wangi. Pertama, Maria tahu sapa yang dia layani. Karena itu dia dengan setia mau dengar Yesus baomong, mau bacarita dengan Yesus. Kedua, dia kasih dia pung waktu yang paling terbaik su. Karena dia tahu bahwa Yesus itu adalah guru dan Tuhan yang su kasi bangkit Lazarus. Sampe minyak narwastu yang begitu mahal sa, dia pake untuk po'a di Yesus pung kaki. Ketiga, Maria sonde hanya kasi apa yang dia punya sa, tapi dia juga kasi dia pung diri sendiri. Dia kasi dia pung hidup sebagai persembahan. Dia lap Yesus pung kaki deng dia pung rambut. Padahal rambut tu orang bilang mahkota seorang perempuan. Maka bukan hanya minyak narwastu pung wangi sa yang talalu harum, tapi Maria pung hidup ju sungguh-sungguh sangat wangi. Kawan dong, jang hanya bikin kotong pung tubuh ni wangi deng itu minyak wangi dong sa, tapi bikin ju kotong pung hidup sendiri ju harus wangi. Amin ko? Nah, ini dunia ini talalu butuh teladan yang harum dan wangi. Karena itu arahkan kotong pung hidup pi Kristus sa. Terus persembahkan kotong pung hidup yang paling terbaik untuk kemuliaan nama Tuhan. Omong ini hal pi semua orang yang kotong katumu tiap hari. Bikin yang terbaik seperti untuk Kristus, bukan hanya untuk manusia. Jangan bahitung untung rugi dong, karena kasih yang kotong bagi sonde akan pernah bikin kotong rugi. Amin. Kotong berdoa. Tuhan yang baik, kotong bersyukur kotong sudah baca dan renungkan Tuhan pung firman. Kotong percaya Roh Kudus terus bawa kotong kepada pengertian yang sempurna, supaya kotong sonde hanya perhatikan kotong pung tubuh jasmani dengan wewangian yang ada di dunia ini, tetapi kotong juga mau sungguh-sungguh bikin kotong pung hidup jadi wangi seperti Maria. Tolong kotong supaya kotong mampu mempersembahkan kotong pung kehidupan yang terbaik untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan, dan biar kotong pung hidup jadi kesaksian bagi banyak orang. Di dalam nama Yesus Kristus, kotong sudah berdoa. Amin. Demikian kotong pung renungan ini hari. Ingat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kepada semua orang lain dong e. Karena deng begitu bapa mama basudara dong samua su ikut ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati kotong samua.